Anlè Radio Vie Meilleure si 93.3 la, é pou lèson niméwo 4 la, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou. Tout trimès-la, zòt ja sav, sé twa mésaj kòsmik kè nou ka vwè. É pou lèson 4 a simenn-lasa, nou ka vwè: Kè zòt tini lakrentitid a Bondyé é kè zòt voyé glwaw pou li. Kè zòt tini lakrentitid a Bondyé é kè zòt voyé glwaw pou li. É pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou, nou tout pé twouvé-y adan Apokalips 14, vèsé 12, ki ka di nou sa: Isi, séla ki tini pasyans a sé sen-la, yo la, séla ki ka gadé sé lòd a Bondyé la é ki tini fwa-la adan Jézi. Annou priyé. Papa, Papa, mèsi pou nouvo lèson-la. Nou ka koumansé-y, ban nou dè rivé a fin li, rivé jous an bout a lèson-la, alé jouska an bout a ti kozé-la, rantré an fondas a tout èsplikasyon kè ou ké ban nou. Mé pou sa, fò pa nou barikadé lèspri an nou, fò pa nou fèmé-y a klé. Wi, kè nou ouvè pòt an nou gran, pòt a lèspri an nou gran, é kè nou gadé tout pawòl ki rantré é di: Rété la, ou byen la ou yé la, sé lontan té ka atann vou, an pé ké lésé-w pati. Wi, Papa, mèsi, mèsi anpil. Nou ja kontan dè sa ou ké aprann nou. An non a Gason a-w, sé sa menm. Lotè danwa-la, Søren Kierkegaard, té ka rakonté on parabòl si sé tan a lafen-la. Mi tibwen sa kè i té ka di. On difé pri adan sé pati-la ki anba la a on gran téyat. On kloun ki té ka fè pati dè sé moun-la ki té ka jwé adan pyès téyat-la, i sòti pou avèti sé moun-la ki té la ka gadé ti pyès a yo. Sòti zòt, tini difé, difé pri! É zòt pa sav ka ki rivé? Kòm misyé sété on kloun, sé moun-la konprann kè sété on blag. Yo konprann kè pyès téyat-la ka kontinyé. Sé tou sa kè yo konprann, monchè. É ka yo mété yo ka fè? Yo mété yo ka bat lanmen. I wou avèti yo ankò: Sòti, sòti, sòti! Mé pli i té ka avèti yo, pli yo té ka bat men. Pou Kierkegaard, sé ké konsa lafen a latè-la, ki vé di kè sa ké fèt anba dé batmen a dé tèbè ki ka kwè kè sé on blag. Lafen a latè-la é tou sa ki ké fèt avan sa, nou sav sa, a pa on blag. Bondyé pa fè jé. Kriz-la ki pli rèd la dèpi kè délij-la fèt, latè-la adan-y kon i yé la. Anfèt, Pyè li menm ka palé dè istwa a délij-la kon on senbòl a lafen. On pawòl avèti kè menm mannyè kè avan sa latè-la néyé anba dlo-la, pou sé tan a lafen-la, sé syèl-la ké disparèt adan gwo dézòd. Tou sa ki ka brilé ké dézagréjé, é tout aksyon a moun ki ka viv si latè-la ké pasé douvan tribinal. 2 Pyè 3 vèsé 10. Paskè nou sé dé moun ki avèti dè sa ki ké rivé, nou dwètèt préparé nou dèpi aprézan. Mé wi, monchè, mé tini on biten kè fò nou konprann, sé kè lè ou vwè on bon pati a krétyen ka réfléchi si jijman-la, sé plis chimen a lakrentitid-la kè yo ka pran. Yo ka fè yo on lidé dè Bondyé adan tribinal sélès a-y. On Bondyé ki sisit kon on jij pasé tout jij, tout jij a linivè-la, ka mèt si balans a-y sé bon aksyon-la kon sé mové-la. Yo tini on lidé konsa ki ka di yo kè si yo fè plis bon aksyon ki mové aksyon, alòs yo ké sové. Si konsa yo fè plis mové aksyon ki bon aksyon, alòs yo pèdi. Adan lèson a simenn-lasa, nou ké vwè kè vizyon a jijman-lasa, a pa sèlman pa vré kè i pa vré, mé sé kè osi yonn adan sé manti a dyab-la pou défòmé karaktè a Bondyé. É wi, a pa on réfòmatè, misyé sé on défòmatè. É si sé on réfòmatè, sé adan sans kè lè ou vwè on vwati réfòmé, ében sé pétèt adan sans-lasa. Bon pou lakas, sé sa, on travay a-y, kè i mèt nou bon pou lakas. Satan vé fè sé moun-la kwè kè Bondyé sé on jij ki tini rankyè, on diktatè ki égri, monchè, ki vé zengrenné sé kréyati a-y la pou tout sé péché-la kè yo fè. Zengrenné, sa vlé di pini'w. Étid a lékòl a saba lasimenn-lasa ka fè nou vwè on Bondyé lanmou ki pa tini lafen, ki fè tou sa kè i té pé pou sové nou. I vé kè nou an syèl-la évè'y, ankò plis ki nou ki anvi twouvé nou an syèl-la. Jijman-la ka ban nou on atèstasyon dè réyalité divin-la. Syèl-la fè tou sa kè i té pé pou sové tout limanité-la. Si nou pèdi, sé kè paskè nou pa janmen arèsté kenbé douvan sé hélé a lanmou divin-la. Adan jijman-la, bon aksyon an nou, yo tini enpòtans a yo. Poukisa? Mé poukisa? Paskè yo ka fè nou sav ka nou ka réponn pou lanmou-la san kondisyon-lasa, é lanmou-la a Bondyé-la ki pa ka fébli la, konsa-la ki twouvé révélé adan Kris si kwa-la. Sé bon aksyon an nou la ka témwanyé difèt kè fwa an nou an Jézi i vré. Nou pa ka fè sanblan. Nou ka rikonnèt sa kè Jézi ja fè, ka fè é ké kontinyé a fè, ka mennen nou a tini lanvi-la dè sèvi'y pou tout tan. É sé vré wi sa, sé sa Bondyé ka atann dè nou tout, kè nou kontinyé sèvi'y, mé pa kè nou ka sèvi nou dè li. Sé si sa, oditè a RVM, kè nou ka bout pou lèson a jòdi sanmdi-lasa, é nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi. Sé vré ou tini dé biten ka dépasé nou. Lèspri an nou limité, ta'w pa tini limit. Mé antrè sé dé limit-lasa, tini on chimen pou nou vansé. Waw! Sé chimen a fwa-la é sèvis-la pou Bondyé. Sé fwa-la é témwanyaj-la ki vré pou Bondyé. É sa sèten, a pa on dé fwa kat vwa ou X vwa, paskè ou ka di nou i séré chimen-lasa, i plen wòch, pa tini onlo ka pran'y. Mé anlè nasyonal-la, nou ké pri adan tiraj a Satan. La ou vwè i ka di ou pé ay vitès kè ou vé, ou pé fè sa ou vé, lari-la sé ta'w. Ay kwè sa pou i kriyé'w kwata. Lafanmi, Bondyé ja fè, i ka fè, i ka kontinyé fè, é nou, ka nou ka fè? Ki fè kè nou ka fè, kè nou ka fouté fè? Sé anki si ou ka fè sa kè Jézi mandé nou. Ou pé mandé'y tou sa, ola pou fè, ka pou fè, kijan pou fè, ka ka rèsté a fè. É sé la kè ou ké konprann tou sa kè i ja fè pou'w, é tou sa kè i ka fè aprézan menm. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé'w an non a Gason a'w. Sé sa menm.